La EPS indígena Anas Wayuu te invita al Simposio de Salud Materno-Infantil con Enfoque Intercultural, un evento académico gratuito que reúne el talento humano en salud. Serán dos días para aprender, dialogar y fortalecer juntos el cuidado de la vida desde una visión integral y respetuosa por nuestra cultura. Te invitamos este 4 y 5 de septiembre en el auditorio del Centro Cultural Glicerio Tomás Pana del municipio de Uribia. Participa, comparte saberes y súmate a esta apuesta por el bienestar de nuestras madres, niños y niñas. Unidos por la vida, Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, eenajirüin jia süpüla wane yootoo müle'usü soo'opünaa tü kachonwaakat, otta noo'opünaa na tepichikanairua, sukuaippamaajatü wayuu otta sukuaippa alijuna. Eeinjatü tü yootookot, chainjatü sulu'u tü outkajaaleekat tü yootooleekat, Auditorio Centro Cultural Glicerio Tomás Pana, chaa sulu'u Ichipkii, Uribia. Joo'uya, so'u 4 otta 5 nüka'liairua chi kashikai septiembre, no'u juyakai chi. Jürütkaapa, jaa'inrapa, jüsakirapa. Eeinjana jia süpüla pansaainjatüin jukuaippa tü a'yatawaakat jütüma napüla nayaalu'u na eiyuukana, na tepichikanairua napüshua'ale. Waa'in paa'inwale waya wane'ewairua wakua, aneerü jukuaippa tü wa'yataainkat jiakana otta wayakana sümaa tü EPSIkat Anas Wayuu. Jünaja'uchi waya alijuna wayuu.